Dēiwūtisks Kaupālis wisēimans. Teinū ast Kaupāli, Kaupālis kēsms be as tēr kwaitīwuns gērdautun delli wirdans. Pūjantjai stwi tējan be dirīntjai en kaupāliskan dāngun, mērintjai ezze planētans en dāngu teinū. Be as dabber etminīwuns ezze aīnan pawīstin, ezze karjausnan, be pagaūwuns mēritwei ezze stan. Beggi, ka ast interessanti, kaddan karjausna pagaūwusi, tūlan zmānentjai ni mazēi supnautun supnans, ni supnāwa supnans, tēt dīgi ni mazēi segītun tūlan kawīdans pawīstins, ni mazēi peisātun tekstans, ni mazēi birbintun muzīkin, ni mazēi pintegautwei kāigi ānkstais. Zmānentjai pagaūwa mēritwei tēr ezze pōlitikin, be nika kittan ni mazēi segītun. Be sta wissan mazīngi palīgintun sen enwārgsenin, sen wirūran. Wirūran mes īr turēimai pirzdau stan, stan ezze krōninas mēri. Be faktiskai, kaddan pagaūwa karjausna, wisāi zmānentjai pagaūwa mēritwei tēr ezze pōlitikin. Adder, ka ast arwiskai interessanti, zmānentjai, kawīdai ast nōseilinīkai, kawīdai turēi wisawīdiskans nōseilawingiskans praktikins, ēst wisāi tenēi dīgi pagaūwa mēritwei ezze pōlitikin. Tēt dīgi eraīns stawīds zmānents kwaitēi, kāi wisāi kitāi zmānentjai īmlai anga aīnan pozīcijan, anga kittan. Adder, ka bēi swarewīngi, ni īmtun neggi aīnan oficiālan pozīcijan, neggi kittan. Bēi swarewīngi aupaltun tīrtan pintin, wisaddan swarewīngi aupaltun be turītun tīrtan pintin, ni klausītun neggi aīnan, neggi āntran, ka nadāi oficiālan swētan. Be eīsku, kāi ezze stawīdans zmānins, kas gūbuns pa tīrtan be kas ēit pa tīrtan pintin, wisāi kitāi zmānentjai pagaūwa bilītun spārts wārgans pawīstins, be mennei bēi swarewīngi widātun, kas ast kas en šissai situācijai, beggi karjausna waidinna, kas ast kas en stawīdai situācijai. Sta bēi spārts swarewīngi, be ni turīntjai supnans, mes faktiskai ni turrimai kōntaktan sen nōseilawingiskan swētan, sen dēiwans. Mes ni mazzimai waitjātwei sen dēiwans, ni mazzimai gaūtun waīstins iz dēiwans, mes ikāigi asmai blōkitai pra ainuntkawīdan šausmiskan pergimman. Stesse paggan ezze stan ast spārts interessanti mēritwei, kāi bēi stawīds enwārgsenis, reāls enwārgsenis, kawīds ast karjausna. Sta ast wirūra, karjausna ast wirūra, as tēt papresta, beggi as subs jūtuns wissans stans pawīstins en sebbei. Be ka as teinū pagaūwuns mēritwei ezze stan, mazzi būtwei stesse paggan, kāi dirīntjai en kaupāliskan dāngun, mes widāimai, kāi entikriskai pirzdau saūlin ēit Merkūrs. Merkūrs ast izpresenis, ast intelektuāls aspekts. Be mazzi būtwei stesse paggan as teinū pagaūwuns mēritwei ezze karjausnan be ezze stan enwārgsenin, ezze wirūran. Ka as bēi endirīwuns, kāi en sēmenjas pagaūsenin as etwartinnuns si prei wāran, prei stan wāran režīman, nu, zentli, kāi pa biskin as pagaūwuns etwartintun si en stan būsnan, kaddan as supnawuns supnans, be as kōntaktiwuns sen nōseilawingiskan swētan. Stesse paggan as īr teinū mēriwuns ezze Kaupālins, kāi faktiskai pirzdau Kaupālin stas enwārgsenis pa biskin pagaūnja praēitwei, pa biskin praēit, be mes etkūmps mazzimai widātun pawīstins stawīdans, kawīdas tenas bēi ānkstais. Etkūmps kōntaktitun sen nōseilawingiskan swētan, ēitwei pa nōseilawingiskan pintin, be as spārts nadruwēi, kāi kitāi zmānentjai, kawīdai turri nōseilawingiskans praktikins, ni wīrst turīwusis stawīdan pōlitiskan endelinsnan, kāigi sta bēi teinū. Beggi sta ast arwiskai grāudu widātun stawīdans zmānins, kawīdai ni waīda, ka ast stas tīrts pints, kāigi ēitwei pa stan tīrtan pintin, beggi tenēi jāutja debīkan endelinsnan, pōlitiskan endelinsnan. Tēt stawīdas pamērisnas teinū mennei bēi, pūjantjai tējan be dirīntjai en kaupāliskans planētins. Tēt dīgi ast interessanti, kāi Zukkai turri Jupiterjan be Marsan, sta ast spārts retawīngin pāran, Zukkai ast htōniska sfēra. Jupiteris ast Perkūns, tēt mazzimai mēritwei, kas sta ast. Stawīdas ast pamērisnas. Mazīngi pūtun tējan tālis. Be mēritwei ezze stan, ezze ka mazīngi īr ni bilītun.